वास्तव में यार, अणी या हकरान नी, भले बारे महीना आवा आओ। पर तल पापड़ी अणी हकरान के दने ज हव लागे। हाँ, कई बात यार। हकरान के दन तो हव लागे, पर कतरी हरम की बात यार, एकलो एकलो ठपकार रो पर यार, अणी यूं हाथ लंबो करीन यूं नी करो, "ले तू खाई ले।" तो खाई ले तो मु थारे मुंडा में परूंगा यार, नी? आज थारे नी वणाई? मारे वणाता तो मु थने कई लेवा केतो। का? भाभी के ने थारे कई लड़ाई वई थी? लड़ाई तो नी वई, लड़ाई व्या ने मां के 12 महीना वईया, पर वणे वणाता ज नी आवे। हाँ, वणे बाई बजी इंकाड़ी ज कोनी। तल पापड़ी वणाता नी आवे। नी आवे तो ज तो खई रो, खवाड़ दे तल पापड़ी। वाह, ले, ला, खा, तू भी कई याद करेगा मैं। वाह यार, कणे वणाई या? कणे वणाई? मां घरवाली वणाई, और कुण वणाई? कई भी कहो, था घरवाली के हाथ में जादू है यार। हाँ, जादू है नी, जजित मने वश में कर मिले वणे। जादू है। करा? था घरवाली ने के कोनी, मां घरवाली ने थोड़ी तल पापड़ी वणाता हिंकाड़ दे। मां घरवाली तो हिंकाड़ देगा, पर था घर में थारे बाई के ने थारे घरवाली दो लड़े वई के। कां कई कर, थारे घर में था बाई के ने वण के बनती नी वेगा। नी तो था बाई नी हिंकाड़ी सके। हैं? अरे हाँ यार, या बात में होची ज कोनी। वणा दोय हवा हो गए तो वणे बने ज कोनी कट भी। कई हिंकाड़े बाठो।